Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь вакчияк куд-огъёсыз сярысь. Вуэмын-а шаерамы корь висён? Эмчиос лаборатория эскеронъёслэсь йылпумъянъёссэ возьмало. Эмчакланъёс Вьетнамысь бертэм адямиен герӟаськемын. Удмуртиысь 38 сюрс арлыдоос пенсизы борды ватсаса коньдон басьтозы. Кун Кенеш азьвыл чакламтэ ӧтчамаз федерал катӵектослы дур басьтэмзэ вераз. Пулэсь вӧлэм скульптураос, инкуазен герӟаськем суредъёс. Ижкарысь кибашлыослэн юртазы Геннадий Сидоровлэн адӟытонэз усьтӥськиз. Воргоронъёс кышномуртъёссэс ӟечкыланы шуыса сяська керттэтъёс быръё, нош кыӵе соослэн ӟечлыксы, эскеро Россельхознадзорысь ӧнерчиос. Вуэмын-а шаерамы корь висён? Эмчиос лаборатория эскеронъёслэсь йылпумъянъёссэс возьмало, нош эмчакланъёс Вьетнамысь бертэм адямиен герӟаськемын. Дораз вуыса со эмъяськонние вазиськиз, висёнэз корьлы укша, но диагноз лаборатория эскеронъёс бере гинэ пуктыны луоз. Али воргорон паласькись висёнъёсъя больницаысь нимаз палатае интыямын. Нош эмчиос ужало солэн чыжы-выжыосыныз, ужъюлтошъёсыныз. Соосты эскерыны туж ӧжыт дыр, 72 час пала. Эмчиос учко азьвыл пуктэм прививкаосты. Соос ӧвӧл ке, одно ик лэсьто. Корь туж ӵаляк паласькись висён, черланы быгато ваньмыз, кинлы ӧвӧл пуктэмын вакцина. Нош висён кышкыт, со менингитэ, энцефалитэ выжыны быгатэ. Кылем арын корь диагноз сизьым адямилы пуктэмын вал. Висёнлэсь прививка гинэ утиськыны юрттоз. Вакцина басьтыны луэ пропиская эмъяськонниосын. Отын 56 аресозь адямиосты возьмало. Арессы солэсь трос ке, эмчиос верамъя, со пичи дыръяз та черен висемын, но солэн быдэс улонэзлы иммунитетэз кылдэмын. Ватсалом на, шаерамы корь висёнэз алонъя пӧсь герӟет усьтӥськиз. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзорлэн элькунысь управлениез. Пӧсь герӟетэз усьтон герӟаськемын та черъя дуннеын югдур лэчыт возиськемен, валэкто ӧнерчиос. 18-тӥ южтолэзёзь санитар эмчиос вакцинация сярысь, черлэсь утиськон но висёнэз алон юанъёсъя валэктонъёс сётозы. Удмуртиысь 38 сюрс арлыдоос пенсизы борды ватсаса коньдон басьтозы. Кун Кенеш азьвыл чакламтэ ӧтчамаз федерал катӵектослы дур басьтэмзэ вераз. Катӵектос кун азьмуртлэн косэмезъя дасямын вал. Владимир Путин Федерал Кенешлы вазиськоназ пусйиз: ужасьтэм арлыдоос пенсизылэсь будэмзэ ӧз шӧдэ. Со герӟаськемын вал басьтоно коньдонзылэн толэзь ӵоже улыны чаклам уксёлэсь бадӟымгес луэменыз. Ӵапак солы луыса арлыдоослы ватсаса мерлыко выплатаез тыремысь дугдӥзы. Выль катӵектос валантэмъёсты палэнтыны кулэ. Вот этот проект и предусматривает расчёт социальной доплаты только от части страховой пенсии. То есть даже в случае превышения прожиточного минимума индексация пенсии и единовременные денежные выплаты будут выплачиваться, даже превышая прожиточный минимум пенсионера. Катэ воштонъёс пыртыны чакламын 21-тӥ южтолэзе. Закон кутэмын луиз ке, пенсиосты выль сямен лыдъялозы 1-тӥ толшорысен. Та воштӥськонэз вылазы шӧдозы шаерысь 38 сюрс арлыдоос. Соос бадӟыматэм пенси басьтыны кутскозы. Азьпалтыса азинскись территорилэн, ТОСЭРлэн, резидентэз луон предприятиослы пайдаё луэ. Сое ас вылазы шӧдӥзы ни Сарапулын ужаны кутскем тямыс инвесторъёс. Нырысетӥосыз пӧлын резидент инлык басьтӥз адӟисьтэмъёслэн огъя Россиысь обществозы. Та обществолы луыса Сарапулын сӧсыръёслы ужан интыос усьтӥськизы. Азьвыл аръёсы татын 1000 котыр ляб адӟись адямиос тыршо вал. Бӧрысь предприятие ворсаськиз, выльысь усьтыны пӧрмиз сое кылем арын гинэ. Ӵапак соку «Техника» предприятие ТОСЭРлэн нырысетӥ резидентэз луиз. Нош та инлык трос пумо капчиятонъёс сётэ, нырысь ик вытъёсъя. Солы луыса продукцилэн дуныз трослы кулэсме. Нош со ини луонлык сётэ огъя рынокын мукет предприятиосын вожвылъяськыны. Туннэ Сарапулысь ляб адӟись адямиос тунгонъёс, кортчогъёс лэсьто, азьланяз мукет продукци борды басьтӥськозы. Предприятиез азинлыко карон понна татын 17 миллион манет кутыны чакламын. Со коньдонэз «Техникалэн» учредителез, адӟисьтэмъёслэн огъя Россиысь обществозы, висъя. «Ижевские электрические сети» огазеяськонэз вузам коньдонлэн нырысетӥ люкетэз шоркар бюджетэ вуыны кулэ 19-тӥ южтолэзе, иворто администрацилэн ивор вӧлмытонъя но аналитикая ёзэтаз. Озьы Ижевсклэн бюджетаз вуыны кулэ миллиард манетлэсь ятыр коньдон. Кар администрацилэн тӧроез Олег Бекмеметьев пусйиз, та уксё кутэмын луоз мерлыко юртъёсты выльдонэ. «Ижевские электрические сети» огазеяськонлэсь ваньбурзэ вузам коньдонлэн мукет люкетэз вуыны кулэ пӧсьтолэзе. Вераны кулэ, 2018-тӥ арлэн пумаз огазеяськонлэн ог 8 процентэз ваньбурез вузамын вал. Ваньмыз со нырысетӥ лотэ пыриз. Ку вузамын луоз мукет люкетэз, ватсаса ивортозы, пусъё кар администрациын. Удмуртия карысь улонэз умоятон федерал ӵектосъя 10 тужгес умой ужась улосъёс пӧлы пыриз. Рейтинг кылдытэмын Россиысь лэсьтӥськонъя министерствоен. Ӵектосъя быдэстэм уж 28 критериосъя дунъямын. Удмуртия 71 балл люказ но 81 улосъёс пӧлын тямысэтӥ инты басьтӥз. Рейтингез кылдытыку лыдэ басьтэмын федерал коньдонэз дырыз дыръя уже кутэм, улӥсьёслэн ӵектосэ пыриськемзы, муниципал программаосты кутон но трос мукет. Вераны кулэ, туэ карысь улонэз умоятон ӵектосъя 170 азбаръёсын но 93 калык люкаськылон интыосын ужъёс мынозы. Кутэмын луоз 465 миллион манет федерал но 14 миллион элькун бюджетысь уксё. Кышномуртъёслэн калык куспо нуналзылы сӥзьыса Ижкарын дышем сямъя уж интыосъя ярмарка ортчиз. Вераны кулэ, туэ со 15-тӥзэ радъяськиз ни. Туэ ярмарка «Ог кадь уж, ог кадь луонлыкъёс» ним улсын радъямын вал. Кышномуртъёслы 20 пала предприятиос 500 котыр ужан интыос ӵектӥзы. Элькунамы ужъя рынокын югдур огсыр возиське. Ижкарын нырысетӥ южтолэзьлы 3 сюрс мурт уж утчасен лыдъяське. Калыкез уже интыянъя центрын учётын сыло огмындагес ик нылкышноос но воргоронъёс. Нош воргоронъёс туннэ кышномуртъёссэс ӟечкыланы шуыса сяська кертэтъёс быръё. Вузкаронъёсын черодъёс, но сяська тырмыт луыны кулэ. Берло арня ӵоже Удмуртие ӝыны миллион пала палэнысь тюльпанъёс, розаос ваемын. Соослэсь ӟечлыксэс туннэ эскеризы Россельхознадзорысь ӧнерчиос. Воргоронъёс быръисько, туннэ вузкаронъёс туж пӧртэм но трос сяськаос ӵекто. Голландиысь вуттэм тюльпанъёс, Эквадорысь розаос. Праздниклы шуыса элькунамы ӝыны миллион пала сяська ваемын. Соосты чаклало Россельхознадзорысь ӧнерчиос. Уго чебер кертэтъёс пушкы будос висёнъёс ватӥськыны быгато. Кунгож сьӧрын туж трос алямын западный калифорнийский цветочный трипс, кудӥз асьме дорын вань ни куд-ог интыосын, соин туннэ учкимы, вань-а та будосын, кудзэ вайизы асьме доры, та нымы-кибыез. Миым та висёнэн куать учыр пусъемын вал, сюрслэсь ятыр сяськаез сутоно луиз. Мне нужны документы происхождения вот данных. А это к начальнику? Какой начальник, кто, где, я же не знаю. Магазинъёсын сяна, инспекторъёс ужало урамъёсын но. Кышномуртъёслэн калык куспо нуналзы азьын вузкарон интыос тросэн радъямын. Ми соослэсь тани али куриськом документсэс. Кытын со сяська будэтэмын, кытысь ваемын, и обязательно соослэн мед луоз документсы сыӵе. Если соослэн сыӵе документъёссы ӧвӧл ке, ми соослы уже протокол гожъяськом, и протоколъя уже штраф луэ соослы. Та вузкарон интылэсь кузёзэ одно ик кыл кутон улэ кыскозы. Сяськаослы уж кагазъёсты татын возьматыны ӧз быгатэ. Нош рейдъёс азьланьтӥськозы на. Россельхознадзорысь ӧнерчиос ужалозы вань шутэтскон нуналъёсы. Лена Слесарева, Елена Быховская, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын искусствоосъя Чайковскийлэн вордӥськем палъёсаз 62-тӥез фестиваль кутскиз. Туэ со быдэс тулыс ӵоже кыстӥськоз, вераз филармонилэн кивалтӥсез. Алексей Фомин лулчеберетъя министрен Владимир Соловьёвен ӵош фестиваль пумысен журналистъёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётӥзы. Фестиваль воштӥськемын, со куинь люкетъёслэсь луоз. Нырысетӥез дышетонэн герӟаськемын, кутскемын ни. Отчы крезьгуро дышетсконниосын тодон-валан люкась 700 пала нылъёс но пиос пыриськозы. Соослы мастер-классъёс но вожвылъяськонъёс ортчозы. Вормисьёс «Выль нимъёс» конкурслэн огъя Россиысь съездаз но бадӟым концертэ пыриськозы. Нош фестивалез усьтыны чакламын 13-тӥ оштолэзе. Искусствоосъя бадӟым ужрад улсын 13 концерт ортчоз. Отчы быдэс Россилы тодмо бадӟым кизилиос пыриськозы. Нош удмурт пиналъёс пӧлын кизилиосты усьтэ телерадиокомпанилэн проектэз. «Пичи шоу ёрос кизили» передача возьматэ кырӟаны, эктыны, кылбур лыдӟыны быгатӥсь нылъёсты но пиосты. Та дырлы ньыль ёросъёсын синмаськымон кизили но ёрос кизили нимен пусъем пиналъёс висъямын ни. Та нуналъёсы быгатонлыкъёссэс возьматӥзы Можга ёросысь нылъёс но пиос. Ульчаосмы паськытэсь, лавкаосмы ӝужытэсь, мар шуисько, Кватчиын, Кватчи пала будэмын. Кватчи гуртэз сярысь кырӟанзэ Илья нырысьсэ гуртысь клубысьтызы сцена вылын быдэстэм. Калыклы кельшем, соин пияш бурдъяськыса «Пичи шоу ёрос кизили» ӵектосэ Можга каре лыктэм. Мон та кырӟанме Кватчиын кырӟай. Ваньзы шумпоттӥзы мыным. Быгатонлыкъёссэс пиналъёс возьмато ёросысьтызы культурая юртсылэн сцена вылаз. Та ӵектослэн одӥгез умой палыз луэ. Уго тодмо интыын покчиослы асьсэдыз усьтыны но капчи. Милемлы кыдёке мыноно ӧвӧл. Ваньмыз татын, асьме дорын. Нылпиослы, конечно, умой. Соос ведь волноваться карисько, мукет азе мыныкузы кышкало. Мынэмзы, конечно, потэ соослэн. Но отын мукет асьсэс, мукет сямгес возё соос. Проектлэн валтӥсь ужпумез — удмурт кылын вераськись нылпиослэсь быгатонлыкъёссэс шараяны, анай-атайёслы удмурт кылэз дышетон мылкыд пыӵатыны. Арысь аре нылпиос ӟуч лыкто, ӧжыт туж удмурт сямен тӥни тазьы, кудъёссэ ке ми дышетыны быгатӥськом. Соин удмурт ӟуч сямен вераса, пропаганда, мед ӝутӥськоз удмурт кыл. Потэ, чтобы нылы медаз возьдаськы сцена вылын, соин. И удмурт кылын, и костюме возьматэм потэ ещё. Ӵектос кутскиз толшоре Якшур-Бӧдья ёросысен. Та нуналлы быгатонлыкъёссэс возьматӥзы ни Дэбес, Ува, Кизнер ёросъёсысь пиналъёс. Со передачаосты учкыны луэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтысьтыз. Та ёросъёсын быръемын ни синмаськымон кизилиоссы но. Соосты быръё учкисьёс, куаразэс сётыны соослы одӥг нунал сётэмын. Котькуд ёросын вань сыӵе нылпиос, кудъёсыз шоры соку синмаськыса учкиське, кыӵе соос быгато шуыса. И куке куара сётон мынэ интернет пыр, и соос зэмзэ но синмаськымон кизили луо, соос понна трос куара сётэ, соку туж шумпотӥсько, зэмзэ но адямиос но адӟо шуыса, та нылпилэн быгатонлыкъёсыз вань шуыса. Синмаськымон кизили сяна ӵектосэ пыриськемъёс пӧлысь быръыны кулэ на устоосыз пӧлысь устозэ, ёрос кизилиез. Тӥ понна кыл кутоз нимысьтыз ӧтем жюри куартолэзе. Вань ёросъёсысь кизилиос но синмаськымон кизили нимъёсты басьтэмъёс нырысетӥ инвожое люкамын луозы бадӟым концертэ. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пулэсь вӧлэм скульптураос, тусьтыос, инкуазен герӟам суредъёс. Ижкарысь кибашлыослэн юртазы шаерысь тодмо усточилэн Геннадий Сидоровлэн адӟытонэз усьтӥськиз. Со огазеяз кибашлылэсь берло дыре быдэстэм ужъёссэ. Выль адӟытон огазеяз Геннадий Сидоровлэсь берло кык-куинь ар ӵоже лэсьтэм ужъёссэ. Пулэсь вӧлэм кышномурт ымныръёс, борддорысь пейзажъёс вӧзы интыяськизы чылкак выль суредъёс. Соос быдэстэмын мозаика амалэн, чыры-пыры писпу люкетъёслэсь, сӥземын нош удмурт толэзь нимъёслы. Мон пӧртэм писпуосын ужасько бере, да, со кусокъёс кылё, гуре куяны, сутыны куддыръя жаль потэ, малы ке шуоно татын тыпы, орех вань, собере писпу лёглэсь лэсьтэм кусокъёсын, тани со пӧртэм амалэн шудо, собере сусыпу. Со буятэк, котькуд породалэн аслаз эркинэгес, суредэз, текстураез, соин ик со сыӵе пӧрме. Со естественной ваньмыз, суредэз, татын номыр буён ӧвӧл. Басма юдэсъёсты качиен вандылыны капчи дыр, шуэ Геннадий Сидоров. Нош писпу кесэгъёсын, шелепъёсын вырыны, пе, акылес потэ. Пӧртэм ужан тӥрлыкъёсты кутоно луэ. Котькуд векчи юдэслы тупась инты шедьтыны туртте. Воргоронлэн быгатонлыкъёсыз пичи дырысеныз ик шараяськизы. Кӧня улӥсько, весь суредасько, шуэ. Но ньылетӥ классъёсысен мон малпаны кутски, мон суредась одно ик луо шуыса, вот. И мынам вань тетрадьёсы урокъёсын пӧрмо вал: ог палаз урок нылпиослы гожъясько, мукет палаз суредъёс. Тӥни шенгыны йӧтэ вал но, мар карод. Геннадий Сидоровлэн вань ужъёсыз, малпанъёсыз герӟаськемын инкуазен. Тужгес но яратэ толалтэез. Соку тросгес дыр шедьтэ киужен вырыны, устолык дуннеяз выйе. Троссэ, шуэ, инкуазь ачиз дася, нош усточи со материаллы кӧня ке аслэсьтыз малпанъёссэ пыртэ, выль киуж пӧрме. Возьматэмын, кылсярысь, скульптураос пулэсь, картинаос, кудъёсыз сӥземын инкуазьлы. Мыным кельшиз одӥг картина, кудаз возьматэмын палэзьпу. Усточилэн ужъёсыныз бадӟым но узыр шыкысэз люкаськиз. Соос али пӧртэм юртъёсы интыямын, нош кулэ вылэм музей, усточи та малпанъёсын улэ. Елена Егорова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз ивортонмы водительёс понна. Ӵуказе Ижтымет ярдуртӥ сюрес транспортлы ветлыны ворсамын луоз. Со герӟаськемын отын фейерверкъёслы сӥзем «Вальс цветов» фестиваль ортчемен. Транспортлы ветлон ворсамын луоз 18 часысен 21 часозь. Вераны кулэ, Ижкарын «Вальс цветов» фестиваль кыкетӥзэ ортчоз. Туэ со эшшо но чебергес но тунсыкогес луыны кулэ. Пыриськозы Королёвысь, Краснодарысь, Москва улосысь но Ижкарысь пиротехника командаос. Фейерверкъёс пуштылон азьын селфи вожвылъяськон ортчоз. Кык тужгес чебер туспуктэмъёс лэсьтэмъёслы кузьымъёс чакламын. Туннэлы ваньмыз. Иворъёсынымы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды «Телекарта» спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ!